Keluarga yang batul-batul tu, en dia keluarga yang barani jalan sama-sama iko Tuhan pung jalan terang, sekalipun harus tanggung resiko atau lawan arus. Mama deng bapa deng kaka adi dong samua, salom. Salamat bakudapa kambali lai di mimbar UBB GMIT. Ini hari kotong mau pake sedikit waktu yang Tuhan kasi di kotong ko dengar Tuhan pung kata-kata. Tagal itu, sebelum kotong masuk di perenungan, kotong berdoa. Mari kotong berdoa. Bapa di sorga, kotong minta makasi bam-banya tagal Bapa pung hati bae kasi kotong kesempatan ko idop sampe ini hari. Kotong mau pake waktu sadiki ko omong-omong tentang Tuhan pung kata-kata yang bisa kotong pake di kotong pung idop hari-hari. Kotong minta Bapa kasi Bapa pung Roh yang Barisi, kas kuat sang kotong, kasi barani sang kotong ko bikin apa-apa iko Tuhan pung mau sa. Kotong berdoa pake Tuhan Yesus pung nama sa. Amin. Mama deng bapa deng kaka adi dong, sekarang kotong mau baca Tuhan pung kata-kata dari Markus pasal 3 ayat 31 sampe ayat 35. Mari kotong dengar sama-sama. Ais ju, Yesus pung mama deng Dia pung adi dong datang pi itu ruma ko mau katumu deng Dia. Di sana dong badiri sa di luar ruma ko suru orang pange sang Dia. Itu waktu, Yesus ada dudu baomong deng banya orang. Ju orang datang kasi tau bilang, "Papa o, Papa pung mama deng adi-adi dong ada di luar. Dong mau katumu deng Papa." Ma Yesus manyao bilang, "Beta pung mama deng Beta pung sodara yang batul tu sapa?" Ais, Dia lia pi itu orang yang dudu kuliling sang Dia. Ju Dia omong bilang, "Bosong samua ni, Beta pung mama deng Beta pung sodara yang batul. Te sapa yang bekin iko Tuhan Allah pung mau, na dong tu batul-batul Beta pung kelu." Mama bapa deng kaka adi dong samua, kotong tantu sering dengar ungkapan yang bilang bagini, "Dara lebe kental dari aer." Orang Amanuban bilang, "Na nalite nes nako oe." Ini ungkapan talalu manis kotong dengar. Macam ke ini kata dong kasi inga sang kotong, kalo mau karmana ju, ikatan keluarga talalu kuat. Ini ungkapan su kasi kuat banya keluarga yang karna satu deng lain hal, dong batapisa, ma tatap usaha ko bacari sampe bakatumu kambali. Ada banya masalah dalam keluarga yang bisa selesai ju, tagal orang percaya ini ungkapan. Dong babakalai dari taon pi taon, ma akhirnya badame kambali. Tagal dong percaya ikatan dara pung bekin. Ma kalo kotong bole jujur, ini ungkapan ju bisa jadi alat pembenaran untuk hal-hal yang sonde adil. Ada banyak perempuan yang dapa perlakuan sonde adil, ma dong disuru diam, tagal demi nama bae keluarga. Ada banyak anak yang disalahkan hanya karna dong tolak iko orang tua pu mau yang keliru. Bahkan sonde jarang, ada laki-laki yang sonde bertanggung jawab setelah kasi hamil perempuan. Tapi semua lebih dukung ini laki-laki pake ini ungkapan. Jadi pas ana lahir, semua batola bahela, tagal sebagian besar keluarga minta ko ini ana yang baru lahir pake de pung bapa pung marga. Padahal de pung bapa son tanggung jawab. Na, sementara gereja deng pemerenta su ator ko kalo bisa na ini ana yang lahir ni pake de pu mama barana pung marga. Lia sipit-sipit na, ini ungkapan yang bagus ni su bekin banya kotong pung basodara laki-laki dong tetap dapa hak istimewa, tetap terhormat tanpa perlu bertobat. Jadi di satu sisi ini ungkapan bae, tapi di sisi laen dia jadi alasan untuk diam, alasan untuk tutup kesalahan, alasan untuk piara terus yang sonde adil dong. Nah, mama deng bapa deng basodara samua, rupanya di Yesus pung masa ada persoalan keluarga yang mirip ju. Markus carita kalo Yesus deng murid-murid dong sibuk layani banya orang sampe dong lupa makan. Ju Yesus pung kelu dong dengar ini hal. Dong kuatir, dong cemas. Ma bukan itu sa. Sama ke banya orang pung baomong, dong anggap Yesus pung kondisi tu su sonde wajar, tagal su lupa urus diri. Nah, di sini Markus pake kata Yunani "exeste". Dia pung arti lurus andia keluar dari diri atau kehilangan keseimbangan. LAI pake kata "tidak waras". Artinya, dong anggap Yesus su kelewat batas. Memang kelu dong pung kekuatiran ni wajar, tagal dong perduli, dong mau lindungi dong pung anggota keluarga. Ma ada satu hal yang lebih dalam yang bisa kotong gali dari ini carita. Tantu kotong tau, Yesus su jadi tokoh yang berbahaya di kalangan masyarakat itu waktu. Dia togor pemimpin agama dong di muka-muka. Dia sembuhkan orang di hari Sabat. Dia ju bergaul deng orang yang masyarakat dong sonde tarima, tagal anggap dong najis. Nah, di adat istiadat Yahudi yang orang sebut bilang kehormatan dan rasa malu, Yesus pung cara pelayanan ni terlalu beresiko untuk bikin malu keluarga. Sedangkan di Yahudi pung sistem kekerabatan, sama ju ke kotong di Timor, keluarga tu bukan sekedar tampa tinggal sa. Keluarga tu ju sumber kehormatan. Nah, kalo satu orang bikin malu, samua iko malu. Yesus pung pergerakan bisa kasi coreng samua silsila. Andia ko Yesus pung kelu dong pi di situ, bukan hanya tagal dong kuatir sa. Bukan hanya tagal dong sayang sang Dia sa. Ma karna dong ju kuatir kalo kasi los bagitu sa, dong pung kehormatan sosial bisa ilang. Ma Yesus tolak dapa ator pake ini sistem. Pas orang pi kas tau bilang de pung mama deng de pung adi kaka dong ada di luar ko mo katumu deng Dia, Yesus justru tanggapi bilang bagini, "Beta pung mama deng beta pung sodara yang batul tu sapa?" Ais Dia bilang, "Bosong samua ni beta pung mama deng beta pung sodara yang batul. Te sapa yang bikin iko Tuhan Allah pung mau na, dong tu batul-batul beta pung kelu." Nah, sampe sini mama deng bapa deng basodara dong, kira-kira Yesus tolak de pung kelu ko? Atau kira-kira Yesus son akui de pung kelu ko? Sonde. Yesus sonde tolak de pung mama barana deng de pung kaka adi dong. Ma Dia tolak sistem keluarga yang kontrol atas nama kasih, padahal itu kasih su berubah jadi kuasa, jadi alat untuk paksa diam demi nama bae. Jadi di sini Yesus ada kasi kriteria baru untuk identitas keluarga yang batul-batul. Ini kriteria ni andia Tuhan Allah pung mau. Dara sonde lebe kental dari ini kriteria. Nah, di masyarakat Yahudi abad pertama, kebanyakan orang pung mangarti tu taat Tuhan Allah pung mau sama dengan taat Taurat. Jadi hukum deng norma harga mati. Persis ke yang pemuka agama Yahudi dong ajar. Ini yang bikin Yesus tantang sang dong tarus, tagal itu sistem su bikin Taurat berubah jadi alat kuasa, ko pagar apa yang dianggap normal, ma su bukan sarana kasih lai. Yesus mau omong tegas kalo Tuhan Allah pung mau bukan hukum kaku, bukan susunan aturan agama yang dingin, tapi kasih yang kasi bebas manusia dari aturan yang sonde adil. Kasih yang kasi harapan kasi sang manusia yang su dapa jalan buntu. Bukan sebaliknya pake tendes deng tindas manusia atas nama kasih. Tuhan Allah pung mau tu andia keberanian untuk tetap setia di apa yang benar deng apa yang lebe penting. Biarpun tagal itu kotong harus berhadapan deng sistim agama, struktur sosial, bahkan kelu sendiri. Kalo kotong liat di pasal sebelumnya, di ayat 27 dari pasal 2, Tuhan Yesus ada kasi inga bagini, "Tuhan Allah bekin hari barenti karja ko jadi berkat, ko tolong kotong manusia. Ma Dia sonde bekin kotong manusia ko cuma iko hari barenti karja pung atoran sa." Nah, mama deng bapa deng kaka adi dong samua. Dengan bagitu kotong tau kalo yang Yesus tolak adalah cara berkeluarga yang tuntut kesetiaan pada nama bae, bukan pada kebenaran. Yang Yesus sedang pertahankan di sini andia hak untuk taat langsung pada Allah, bukan di rasa malu atau struktur sosial yang pake Tuhan Allah pung nama untuk kontrol yang laen. Te kasih yang sejati tu sonde bisa dapa kurung dari batas biologis atau etnis. Dia tolak dipanggil pulang ke rumah hanya karna atoran kekerabatan yang parenta bagitu. Dia pilih ko tetap ada deng orang banyak, tagal Allah pung mau sementara kerja di situ. Allah pung mau andia kasi sembuh banyak orang, bukan sebaliknya. Yesus ju buka ruang kasih untuk setiap anggota keluarga supaya bisa kenal deng alami Tuhan Allah pung mau secara pribadi, supaya bisa omong apa yang benar, sekalipun beda deng suara mayoritas dalam keluarga. Nah, di sini kotong dapat tau, keluarga yang sehat tu bukan keluarga yang paksa semua hal seragam, tapi keluarga yang kasi ruang untuk dia pung anggota dong ko tumbuh dalam kebenaran deng kasih. Keluarga yang batul-batul itu bisa lahir bukan hanya dari rahim yang sama, ma dari hati yang sama-sama taat pada kasih Allah. Bayangkan sa, bapa mama, su barapa banya orang di sekitar katong yang pilih diam demi nama bae. Su barapa banya perempuan yang disalahkan tapi sonde berani bersuara. Su berapa banyak anak yang terluka tapi sonde berani protes tagal takut dibilang durhaka. Ada banyak orang jujur yang malah dapa ancam supaya aib sonde tercium keluar. Semua tu dilakukan demi apa? Demi darah yang katanya lebe kental dari aer itu, bukan? Demi kehormatan deng demi nama bae. Batul Amsal pung bilang, nama bae pung harga lebe tinggi daripada harta dong. Ma inga, katong dapa nama bae karna kotong bikin hal yang benar, bukan tagal kotong bisa tutup-tutup hal yang salah. Yesus justru tantang sang kotong ko jaga nama bae deng iko cara idop yang benar, bukan tutup mulut untuk hal yang sonde adil hanya demi kehormatan keluarga. Di bulan keluarga ni, ini firman kasi inga ulang sang kotong arti keluarga yang batul tu yang karmana. Beta tau di luar sana ada banyak orang yang lebe pili diam tagal jaga nama bae keluarga. Ada yang tahan aer mata, pura-pura kuat deng tanggung orang laen pung salah supaya bela dia pung kelu pung kehormatan. Pertanyaannya, keluarga macam apa yang kotong bela ni? Keluarga yang batul-batul tu, andia keluarga yang barani jalan sama-sama iko Tuhan pung jalan terang, sekalipun harus tanggung resiko atau lawan arus. Keluarga macam begini yang bisa hargai satu deng satu pake Tuhan pung kriteria, deng kasi ruang ko biar dia pung anggota semua sama-sama bertanggung jawab untuk apa yang dong bekin. Ini hari, Yesus pange sang kotong samua ko brani ambil keputusan, ko sayang sang keluarga deng cara yang baru. Bukan sayang buta yang piara hal-hal tar bae dalam rumah, tapi sayang yang kasi badiri terang-terang kebenaran dalam rumah. Dara mungkin bisa ika sang kotong, ma hanya kebenaran sa yang bekin kotong merdeka. Dara Kristus di salib sonde tutup luka, tapi sembuhkan luka. Itu pengorbanan bukan untuk ika kotong ko diam, tapi kasi bebas sang kotong ko brani omong deng bekin yang benar. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Amin. Mama deng bapa deng kaka adi dong semua, mari kotong berdoa. Bapa, makasi bam-banya, kotong su dengar Tuhan pung kata-kata, kotong inga babae, kotong mau pake ini jadi senter di kotong pung jalan idop, jadi lilin deng pelita di kotong pung idop hari-hari. Ko kasi terang sang kotong di kotong pung jalan hari-hari, di kotong pung karja, di kotong pung dalam rumah, deng kotong pung kelu semua. Kotong minta Tuhan pung Roh yang barisi tu kawal sang kotong terus, jaga sang kotong terus, ko biar kotong bisa bekin iko apa yang su kotong dengar. Kotong manusia biasa, kotong belajar berlatih terus sampe bisa bikin iko Tuhan pung mau sa. Kotong berdoa pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.